Первое заседание оргкомитета по подготовке Сагаалган 2023. Председатель оргкомитета Эрдэнижаб Октябрьевич. Не-не-не, всё, это решено. Ждём остальных. Сейчас подъедут, подъедут, подъедут. Баян дор дуулаха һаамни яадаг. Тохойо, би баян дор. Правильно, я одобряю. Предложение. Тэрэ хүн хэдыгээр яаха? Но, но, тэрэ хүн байха, байха. Баян, говоришь, я предлагаю ретро песни какие-то ставить. Допустим, вот такая песня, тэрэ. Помните, гурбан һамгад дуулдаг, гоёор даа, юм лэ дуулдаг. А, тэрэ, нэгэ эшэдхэр, башки. Эдир наһан. Киргизская песня. Киргизская вообще. Энэхэн дуу. Сундуев хүн. Евгений Болотович. Энэхэн юм даа. Сейчас. Мне закладка, сейчас найду. Ага. Мне закладка тоже. Тэнэш өөрөө ч бүгэ дуу юм хузаажа. Ну, например, Женя яагаа хадаа. Он, наверное, өөрынгөө дуу дуулаха һанаха. Ну, у него тоже хорошие песни. 50. Хэдыдэхиеэ дуулаа юм гэжэ. Эдир наһан гэжэ дуун тэрэ хүн дуулдаг гээшэ, тэрэ гурбан һамгад. Анна Хенова тэрэ, Зоя Булхарова. А, за, за, за. Тиигээ, тиигээ арай зон, ошоо, ошоо, ошоо. Но, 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 но. Дуу нэмэхин буряад. А, дуу. Дуу, харин мэдээ зон, тэрэ дээрэ болоходо. Телевиденеэр буулгаад байдаг. Байдаг. Дуугаа. Харна гү, яараа? Бишье харахагүй, Дариева хараа. Эднэр абтагүй. Да, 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 да. То помните, песня? Ну, конечно, очень хорошо. Хэдыдэхиеэ дуулахат яараа. Трёхголосье дагдаг гээшэ. Тиигээ, тиигээ, тиигээ дагдаг. За, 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 одоо поручить хэнтэй даа дуулаа гээшэ. Цэндэмэ байна. Залма, Цэндэмэ байна. Ринчиндаш дуулаха, Дадуш дуулаха. Да, эдэ сада гурбан хүнэй. Дари суури вообще, да, Баярмаа юу хүн. Трёхголосье. Энэхэн дуу дуулаха юм даа, зал упадёт, а? Гоё. Ну, ретро песня. Ретро, да, бальные танцы, да, и всё под баян, если. Ну, ну. На вокальное мужское предложение вот такое песня. Сейчас найду. Ну, что-то я хотел говорить, да. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас. Давай. Сагаалган тухай гү? Бэшэ, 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 Сагаалган бэшэ. Хүбүүдтэ нэгэ. Мужское. Мужское юм даа. Холын замда. Шэнэ. Холын замда мордо, мордо. Сейчас вспомним, мотив. Блин, улуугаар ханжал, мартышки. Так, Юрий Данеев. Известна тоже песня, тоже ретро. И как раз мотивная, юундэ. Таархал даа, мүнөө дайн дүүхэн дүүрэн тот яахан гү, тэрэ юм даа. Тэрэ мөөрсэн дуу даа. Эхын зүрхэн гэжэ. Үгэнүүдынь гэжэ. Аянгиин мартышки бай. Аянгиин мартышки. Да, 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 да. Ла, ла, ла. Талаалсан, талаалсан. За, за, за. Холын замда мордоһон хонгор залуу хүбүүгээ, хүбүүдээ гү. Хоног үдэр тоолоһоор эхын зүрхэн хүлеэнэ. Һүзэглэн, һүзэглэн сэдьхэлдээ. Хөөрхэн, хөөрхы даа, хоног үдэр тоолоһоор, талын эхын зүрхэн хүлеэнэ. Энэ мөөрсэн гоё дуу байгаа шүү, а? Хүбүүдтэ. Сэргэн хэнэ даа. Но, тиимэ, художник такой, поддерживайте. Но. Энэш һая мужская вокальная дуулаа, манай Зугаалай. А, тиимэ гү? Тиигээ һэн, тиигээ һэн, смотртэ дуулаа һэн. А, дуулаа һэн гү? Дуулаа һэн. Тана Баатар на бү дуулаа һэн гү, дали тэрэ Базарова бү дуулаа. Ямар Базарова? Тэрэ Ушарбайская. А, хэн гү? Хүн гэнэ тэрэ. Тэрэ Гармын адвокат. Юм. А, ну, понятно. Тэрэ манда өөрын үсөө. Мужская, энэ тэрэ нэгэ юм, Могойтын борбилоон гэжэ. Харагты. Ори ямар гоё гэжэ. Тэрэ сценка мне понравилось. Очень үзэлэй гоё сценка. Сценка. Дуула, дуула, дуула. Тэрэ үзөө энэ тэрэ. Гурбан борбилоон тоолоно. Два столба и проводка. Ямар юм, нохойнууд гадаа гараад, тэрэ. Яг хүдэлхэдэн, тэрэ салва онно адна тиигээд. Нэгэ тэрэ шубуун юм, дулаан орон руу ниидээгүй, үгы шубуун. Ниидээгүй, нэгэ юм шубуун. Баһа нэгэ нэртэй, нэрээ хэлэнэ тиигээд. Ага. Тиигээд юм, ороо гастроль, гастроль, үгы шубуун гэжэ. Ага. Шубуун. Ага. Тиигээд юм, ороо ошон тэрэ үзэлэй дээгүүр һанаатай нэгэ юм. Шубуун байгаа. Арай. Танда шүтэнэ, ошон шүтэнэ гэдэг. Тэрэ нэгэ дуулаа гэдэг. Дуулаад, нүгөөдэ буряалаа. Дуулаа, дуулаа. Ямар гоё наадана гээшэ. Ямар тэрэ, ямар гоё, ямар гоё наадана. Могойтын. Могойтын первый школын. Восхищение. Ага. Тэрэ понравилось мне. Ямар гоё. Вот, хадаа тэрэшни иигээд, тэрэниие наадахи һаамни, тугаараа ши өөрөө хэлэжэ, ши повтор болоходоо неинтересно гэжэ. Но, харин. Вот, поэтому мүнгөө харамнангүй, тиимэхэн сцена худалдажа абаха надо. Но шэнэе. Но. Мүнгөө харамнахань надо. Но тэрэ сценка, тэрэ нэгэ юм, архитектор соо яагаад тэрэ ламбагай асараад тэрэ уншалха. 83 оной. Тэрэшни, тэрэ сценка хэды оной хээд гаргаа? 79 оной хээд гаргаа. Гаргаа. Би уже тэрэ, юундэ, примерно такого же мотива харасуушье юм болоо, только тэрэ архитектор даашан бэшэ, ямар тандаа юм. Баһал дубль один, дубль два гэжэ нэрлэжэ. Түргөөр на, түргөөр аляар гэжэ. Я предлагаю, ну, я предлагаю, будем луу жэл тэндэ. Луутай нэгэ юм тээ, хватит. Серьёзно? Хватит. Тэрэ луугаа яагаад, как нам обыграть-то? Тэрэ шандагаа бариад гараха гээшэ даа, ха? Хэдэн гараа хүндэ тэрэ зугаалаад. Ну, таван нэгэ. Тэрэ юм можно посмотреть, нэгэ на три-четыре нэгэ фигуры мужские, нэгэ. Ну, не обязательно мужские, тэрэ. Тархи бариад нэгэ хвост, дундань нэгэ хэдэн зон нэгэ. О, хэн юм дахин шадаха. Тархи хэжэ байгаа гоё даа. Юундэ шадахагүй бэ, хуу, һанаал һаа, хуу бүтээдэг гээшэ даа. Главное, үдэлөө иигээд оруулдаг хэрэгтэй гээшэ даа. Ну, тэ, дундань нэгэ хэды зон хэрэгтэй юм, нэгэ штук семь человеков. Тэндэһээ гараад, тархи бүксөө дундань дахаашад лаа. Гэншин тиимэ гоё текстэн дээрэ нэгэ сценка хээд. Тэрэшни, наверное, тэрэ концертын эхиндэ табиха гү? Харин. Али, али сценка руу оруулха. А, сценка разыграть хадаа. Тем не менее, сюжет придумать надо, получается, а? Хүнэй анхаржа харахын. Нээлдэжэ гү, хүхижэ гү, үгы, да, абуу ниглажа гү. Тэрэ эмоци яаха, концерт гээшэмнай хүнэй эмоци яаха гэһэн юм. Да. В общем, тэрэ летние съёмки где-то надо определяться. Тиигээд дасандаа баһа ямар бэлэг орохомнай, вот тэрэ зан руунай харьяа болон юу уже го, а? Манда вот юу уже хуйте. Заседание оргкомитета продолжается. Тиигээд саашадаа. Подошли новые. В общем, мы люди. Яагаад эхилээд байнабди, а? Кто вот с Иркутска, ну, яагаад Иркутск, наверное, а? Ямар даа дуу или монолог, или какой-нибудь. Но каждый, кто вот эндэ байгаагүй, поздравление, Сагаалганаар, в общем, видеоролики отправлять будут. Уһанда болдоно. Но тэндэ, но каждый. Тиигээд и каждый вот, ну, хүн может танцевать, может, хамгаалха, может, или дуэт, песни спеть, или монолог, там, стихотворение. Яагаад тэрэ эльеэ гэжэ, в общем, чё же решили. Үшөө саашадаа юун гэжэ хуралдаа. За, эхилээд, юунэ, тэрэ, ага. Бари, чи удаан. Ура! Наша, ага. Ну, неси сразу. Да. Чай, собака, всё закончилось. За вас закончился там. Чай. Танцы, танцы. Танцы, шоу. Чисткада тэрэ Мария Жоржиевна гэдэг хатуу юм байна. Хүшиетэй хүдэлдэг байна. Сабтахын түгээрээ. Но она битим халын бүтэдэг. Ахнахта тоже. Намарта. Ишишаш. Тэ дэн эртэ тар духта перегорит. Январь школа, он уже тяжело был. Машина. Намарта был перегорит. Третьего января, 3 января бидэ видеосъёмкые. Бүхы юумэ спорттой гараһан, хубсаһантаяа, юутэеэ сугларжа ябанабди шэнги нарай.